Yamen xan yéetel tu jaajil óol in wa'ake' na'an u xuul le yaakunaj. Jach in yamech mamá, táan in taal in k'a'ay teech, ba'ax kin puksi'ik'al tumen jach in yamech. Jach xana' yamen xan yéetel u jaajil óol in wa'ake' na'an u xuul le yaakunaj. Ti' tuláakal maamatsilo'ob yóok'ol kaabe', te' k'iin je'ela' kin ki'imak óoltiko'ob tu yóok'lal u muuk'a'anilo'ob, tu yóok'lal le yaakunaj yéetel le k'ub óolal ku ts'áako'obo'. Te'exe' jach u yóolil le familiaso', tumen te'ex kanáantiko'one'ex, te'ex sáasilkúuntik u beejil ik kuxtal. A yaakunaje'exe' ku láak'intiko'on desde kéen síijiko'on, tumen ka bisiko'one'ex ti' ma'alob beejo'ob, jets'eknakil yéetel ya'abkach ma'alob na'at yéetel xan yaakunaj. Dios bo'otik te'ex yo'osal le méek'o'ob, le tsolt'aano'ob, le áak'abo'ob ma' j wene'exo' yéetel xan tu yóok'lal tuláakal le ba'alo'ob ka meetike'ex wa ta meetaje'ex tu yóok'lal a paalale'exo'. Bejla'e' táan ik festejartike'ex, pero in wa'alike' tuláakal k'iin k'a'abéet a festejarta'ale'ex. Ki'imak óolal yéetel yaakunaj chupik a puksi'ik'ale'ex te' jats'uts k'iina'. Ki'imak óolal tu k'iinil maamatsilo'ob yéetel tuláakal u puksi'ik'al yéetel u yaakunaj Lengua yéetel Cultura Maya Yucateca. Ma' u tu'ubul te'exe', u yaakunaj utúul maamatsile' up'éel jats'uts siibal mina'an u láak' tu yóok'ol kaab je'ex lela'. Ki'imak óolal.